Imamantata na tikrachiyari? Ñapash kayanki ari na shamuna kashpaka. Mijita. Ari, ari. Llankaykunata achata charishkani, chaymanta na tikrachi ushashkani. Llankana, llankana ninkilla, pero na utka shamunkika. Utka shamuyari. Mikushpa allikuta rikurishpa purikunkilla nachu? Ña shamushami kay punllakunaman, ima shamuy shamunata rikushami nachu? Kayakaman papi, pero utka shamunki. Kayakama. Pero utka shamunki. En esa casa, parece que es de esa casa, pero pregúntame si es bien. Oiga, disculpe, ¿allá vive el Segundo Fueres? Ah, bueno, gracias. Segundito. Segundito. Na kaypika. Kanchu Pakarina Fueres kanki? Ari. Kanpa taytachu Segundo Fueres? Ari. Kanpa tayta Quitopi, Panapi carrowan hapi tukushkami, haku chapankapa. Ña shamusha. Yuyu. Yuyu. Papi, papi, shamuy, ayudanki. Papi, papi, shamuy, ayudanki. Roca, ayúdame, te digo, no me hace caso. Papi, papi, shamuyari. Hala wampra na valika. Aló, buenas tardes. Aló, Roca. Ah, aló, buenas tardes, doctora. ¿Ya tiene mi mercancía? Sí, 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 ya tengo ya lo que me pidió. ¿Dónde podemos encontrar? En el mismo lugar. Ya, ¿a qué horas? A las 5 de la tarde. No falte. Ya, listo, doctora. Hala, ima kay, hala, shuklla llamatachu na aysay ushan, ima kay ashna rikuy. Hala. Kanpa culpa, rikuy, kay llamata na aysaymanta, rikuy, kuytsa rishka, rikunki. Chaypika kullkitaka achata hapina karkanchik. Rikunki, kay ñanka, kay hantsi hantsi llamamanta, rikunki. Rikunkichu yari? Kunanka kullkita acha hapinata chay tukuyta perdichinki, rikuy, kay llamata aysayta na ushaymanta. No, pues, si quieren todo borrego. Llamata, señora. Todo borrego llevan si quieren para vender. Pakarina! Pakarina! Pakarina!